Tarema, a'uwẽ norĩ, wa tsawi dza'ra wa'wa, ure petse, ĩtsi dana norĩ, ĩna norĩ. Wahana mukura, wa baby, wahana mukura, wa baby, wahana mukura, wa baby, wahana mukura. Wa baby, wa baby, wahana mukura. Wa baby, wahana mukura. Wa baby, romezo hawa. Pera niha, dzuma a'uwẽ, ma tsima dza'ra, bödö na, femana na, ĩhã, atsiwapété õ di marĩ, ĩhã. Wa hã ĩhöimana, a'uwapé pamono da marĩ. Ĩma ĩhöimana, ãne, ĩna we atsõré ni tsiromata. Ĩna we a'uwapé wa tsudza. Ĩna Condisi wa tsudza. Ĩna batsi hã te pitsi wa tsudza. Adzari na tô ĩtsima tito, marĩ dzô ĩtsima tito. Ita wa tsutu mono da, niha ĩhöimana mono da, watsiré mono. Marĩ da wa bö mono da, ĩtsi wa ri rotsa'rata mono da. Tahawa, wa pe me meri 'ra wa'wa, wa me poni tsa wa'wa. Iu katsi me badzari na, ta tsa, watsiré me na tãma. Ãne wa ĩmreme hã mono dza'ra wa'wa, watsi te na marĩ, watsiru ya ni ra na marĩ. Tsi pitsutu na, wa ya ni wahöimana, wa dza marĩ wa te wa petsa da. Ĩtsima me, etsa ta itu. Ĩtsima me, wahöimana dzete patu mono. Bere wa hu höipapo. Ãne wa, ai mo höipani dza'ra wa'wa, wa tsiru tsiru dza'ra da tsi. Niha wa hu wa te mana ta da. Niha wa, wa te, wa hu watsiré patu mono. Ni momo marĩ petse tamani. Wa wa tsi uri na mo. Tô, ni ma me ini tu a te tsa tsi. Ni ma me marĩ ni politsi norĩ. Politsi norĩ hã a te tsa tu pe ni ma. Wa witsi ta tsi tsa na me tsa. Watsi uri ramo nama. Tsi tsutu, coordenador ãma, tatu ãma tuba. Uwe u, tsamani na wa re watsi te. Tawa ĩmreme hã, amo u dza'ra wa'wa, watsi me tsime tsa ata, watsi me wa pretsidu da tãma. Wa murinha, é o grupo, o celeiro. Bom dia, os profissionais, os conselheiros, que usuários estão participando dessas eleições. Eu agradeço pelos seus apoios. Queria deixar a minha fala, eu não vim ganhando essas presidentes, eu não vim para perseguir a sua pessoa ou seus trabalhos. Eu quero a gente valorizar os nossos Condisi. As pessoas estão falando no anterior, eu não quero ouvir essas coisas que sempre estão sujando em nome do Condisi.